Moin, följkens, önjtwasche numer 12, hartlik wäljkiimen tu Nordfriisk Teooters frasche wiideoblog numer 12. Än ja, et as di weensdi for poosche än deer koon huum ål saani ma begane än lees en pooschetääl for, ouer dåt da bjarne je nü flicht uk ai mör gåns sü foole tu douen hääwe, we hääwe je feerie. Än ik liiw, dåt as e rucht tid än lees en latj tääl for am poosche. Et kamt üt dåtheer bök, Frasch Leesebök numer 1, än as en ouerseeting foon et weestfrasch stuk foon Sinnema, än et stuk hååt Oiesäken. Sönke än Fiete wjarn kameroode. Natörlik häin's uk wilems iinjsen strid, dåt hiirt deer ma tu. For't mååst spaalden ja nat maenouder bai Heinz aw't börestää. Fietens taatje wus tamermoon. Da biise dränge gingen uk hål iinjsen ma ham üt tu årben. Ouers di mäister wus deer ai foole am, da biise häin ham wilems iinjsen dåt hönjwärkstjüch ferdörwen. Diling häin ja oudere ploone. Da grute dränge häin jü leest waag önj schölj sü foole foon oiesäken ferteeld. Dåt wus duch wat. Oiesäken. Sönke häi nü uk seelew en ploscher füngen. Jarst wälj san taatje deer ninte foon waase, än sin mam jarst rucht ai. Ai ma e ploscher ouer e feele, sää jü åltens. Jam köön je drunke. Ouers leest waag häi san taatje en hiilen bunke spääre än låte füngen, deer schönj reutere foon mååged wårde, am dåt fooder deer aw tu hingen. Sönke stöö deerbai, as san taatje da sortiird. Aw eewen schuchte sää taatje: Dü wäät duch sü hål en plumper heewe. Diheere as gödj, luup man deerma tu Kike Julen än frååg, weer hi de ai ån mååge wal. Sönke wörd sü fernäid, dåt hi riin än ål ferjätj än seed foole tunk. Hi süsed ouf, än Kike Jule häi deer bål en stääwien plumper foon mååged. Hi heeweld di röge steele hiilj glat. Sü wörd di uk wat teener. Än aw e iinje köm deer en starken hooltklump. Sönke än Fiete, hi wus uk deertu kiimen, stöönjen bloots ma e müs ääm än wunerden jam, hü gödj di Jule åles turuchte heewle köö. As di klüwerstook klåår wus, gingen ja tu e mååler än leeten ham gräin mååle ma en ween iinje. Diling, weensdi maddi, wus'r klåår än drüüg, än et köö lüüs gunge. Fiete häi en kaschet aw. San taatje häi säid, wat en ruchten oiesäker as, di heet en kaschet aw. Weer wäät ouers da oie önj heewe? Hi såch en king spoosi üt deerma, än aw e bru stöönjen hu, wat sään: E kaschet as bål gruter as Fiete seelew. Ouers da biise dränge spånkden man ünferknüt lüüs. Än bål wjarn's büte aw e feele. Et wus moi wääder än e san schiind. Sönkes taatje häi jam hu goue rädje madänj. Ja schönj åltens deeraw åchte, weer da liipe amhuuch fluuchen, dan deer wus et neest. Ouers as ja üt aw't fälj kömen, fluuchen än schriilden deer ålewäägens liipe ambai. Ja köön gåår ai sü gau siinj, weer's åltumååle jurt kömen. Sü begånden da biise dränge tu säken. Ouers as en fiirdiiljsstün am wus, häin ja nuch ninte fünen. Flicht wjarn deer mör neeste aw dåt näist fälj, dan deer fluuchen da liipe uk as wil ambai. Sü köön's uk gliks iinjsen e plumper präiwe. Di slüütj wus ai sü briidj, di köön's lacht ouerspringe. Dåt eerist wus bloots dåt pikewiir långs bai e slüütjskånte. Sönke riif ham ål gliks en grut soowen önj e bukslinge. Ouers aw dåt fälj fünen ja uk ninte. niinte. Na, dan man wider. Ouer di näiste slüütj. Dåt springen mååget äintlik nuch foole mör spoos as dåt oiesäken. Ja sprüngen en påår tooche jant än jurt. Än ja bliifen natörlik bai, bit Sönke ütgliidj ouer di fuchtie kånte än wätjschouf wörd. Än Fietens kaschät feel önjt wååder, sü dåt ja et ma e ploscher wi tu kånte hååle mosten. Ouers dåt wus man åles hulew sü slam. Fiete wrüng sin kaschät wat üt, sü dåt dåt mååst wååder herütlüp. Dan seet hi et wi awt hood. Nü wus et uk äntlik wat nåårer wörden, toocht ham. Sönke tuuch sin sookling ouf än slouf's en påår tooche ordi iinj en heegpule, än klåår wus dåt. Aw iiwen schuchte fluuch deer liks jam wat amhuuch. Ja deerhaane, di hiile eeker ronten stal, ouers ja fünen niinte. Deer wjarn da biise sü troot, dåt's jam jarst iinjsen bai e wål dilleede mosten. Fiete nüm sin kaschät ouf än läid's ma e deeler kånte eefter boowen tu drüügen. E san schind, et wus sü wurm wörden, da biise dränge wjarn fali klåår deerma än feelen önj e släip. Dåt wörd wi stal awe fäle. Da liipe leeten jam wi dil aw jare neeste. En kink lääser fluuchen ja åltumååle wi ap. Dan deer köm en moon ma grute staape twars ouer e fäle. Hi såch da biise släipene dränge än gäng aw jam tu. Hi kånd jam nooch, dan hi wus jare schöljmäister. Hi bliif for jam stönjen än lååked bai ham seelew. Sü nüm hi sin kaschät ouf än seet ham önj e hük bai Fietens kaschät. Hi kiiked nuch iinjsen eefter da släipene dränge, sprüng dan ap än lüp ma grute staape wach. Di schöljmäister köm bai Sönkens hüs forbai. „Na, schöljmäister, wäät dü me heelpe“, sää Sönkens taatje, „unti wäät dü me liipeoie bringe?“ „Wider dåt iinj nuch dåt ouder“, sää di schöljmäister. „Ouers dü schäät ai ünroui wårde, dan da biise latje oiesäkere lade awt eeker bai e wål tu släipen. Me toocht mååst, ja häin ål wat fünen.“ „Wat dü ai säist“, sää di böre hiilj ferwunerd. „Wat fünen, säist dü, da biise latje twitere?“ Ouers di schöljmäister lååked latjen bai ham seelew, as hi foont börestää wachgäng. Än di böre wust ai rucht, wat hi deerfoon hüülje schölj. Sönke än Fiete släipen ouer en stün. As ja dan wiikne wörden, häin's et kaschät hiilj ferjin. Jarst as ja mååst bait hüs wjarn, köm et jam önj e häi, än ja kiirden gau wi am. Fiete wälj jüst e kaschät awseete. Ouers wat wus dåt? „En oi, en oi!“, biiljked hi. Ja, wåråfti, önjt kaschät läi en liipeoi. Wilt ja släipen, häi en liip en oi önjt kaschät läid. Südänji most et tugängen weese. Ja wjarn riin üt e tjüch, as ja tuhüs kömen, jarst tu Sönkens taatje. As hi dåt stuk foon dåt oi önjt kaschät hiird, begand hi gruutem tu lååken. Da dränge köön dåt gåår ai begripe. Ouers e mam nooch, as taatje har di een ferteeld, dåt di schöljmäister di eeftermadi ma ham snååked häi. Gödj, följkens. Uk wan jam bjarne niinj liipeoie mör säke mönje än uk ai soomle mönje, sü hoow ik duch, dåt jam pooschesaandi foole spoos än foole erfolg bait pooscheoiesoomeln hääwe. Adjiis, Matthias.